Nar-eu kawv nar, aqgeujeq garkawv nga laer nar, aqdui Aqkaqyaq yaqdzan baw nar maqcu khanq-a laer aer-eu teu, arlawq, maqcu khanq maqngeur cu khanq nga ngae baqnae, aerghawq aqjeq mirnae aqcawq nae maershuir bishir nga laer garkawv janaeq. Heutawv yaqdzan baw nar maqcu khanq-a laer aer-euq heu-aq, garhu ba yaer yur-aq jeq, arlawq, daqhar bigeuf laer yur-eu lawr, arlawq, yaer yur-euq, arlawq, yaer yur ghae nar, Aqkaqyaq-euq khoerngae yaqdzan baw-euq cutaq nae jawr mir-aer, yaqdzan baw-euq khoerdeuq bigeuf-ir-aq jeq. Bigeuf-ir nar, Aqkaqyaq heugar yaqdzan baw heughaq bigeuf-ir nar, guirdeuv-ir ngaq jeq nar sanqpaq, sheuq-eu nae guirdeuv-ir nar, aqcawq-aq mirtsaq caevcaev beu nar, yaqdzan baw-euq heu nyaf nga laer marsiq-aq, arbawr nae bawr nyawq nyawq nyawq-awr beu nya nga jeq, beu lawr guirdeuv nya, arlawq. Teumirnae sanqpaq gar mawr ngaq jeq nar, or, Aqkaqyaq heu-aq, yaq nyiq ghaq baw nae maqbi cu nya lof-a laer, tur bi cu bi cu ghae nar heumyav ghaq bae lar mawr-ar dzaeq, ngaq-euq meuq deuv dzaq-aer nya nga laer, yaqdzan baw nar saef dzae-awq laer, diqsaef dzae-awq laer, arlawq, sanqpaq nae dawq bif nga. Dawq bif mir-aer aqdui Aqkaqyaq aqcawq-eu jaqmyawf maershuir tawv ler nae diqsaef diqsaef-eu nga le nga, iqnan keuvni, arlawq, heugar-a, aqcawq meuq-eu bae jawrle-awr aqcawq bavkar bawrda nae maqngeur nar iqnan khawfni-aq, aqdui aqyan yan-eu khoer tawqlof deuq-aq diqsaef-eu beu lawr. Teumirnae heu-aq, aqcawq-eu jaqmyawf maershuir tawv ler-euq, arlawq, maqcu khanq maqngeur cu khanq maqngeur mawr iqnan tae jawr cu khanq-a lawr, cu khanq-eu beu daef-a nar, arlawq, teumirnae heu nar, heutawv aqdui Aqkaqyaq huiqlar manrlar gar daef-awr gharduq aqcawq-eu sanqpaq nae dawq bif-eu gharduq nga, arlawq, teumirnae, noeq-eu beu dzer nar, aqdui-aq taq-iq meuq-ar dzaeq, diqsaef nar-aq, or tawr ya ghov-a, aqma aqda yawqghaq navluf, arlawq, yawbanq-a, arlawq, teumirnae maqdiqsaef nya maqjanr nya, arlawq, teumirnae, yawsanr khof-aer aerlef khawf maqbanq lawr nga nar, arlawq, nyiq ghaq baw baw-awr cu ghae lef-eu, Jarlif lafkhoer ghawqmya naeq-anr-aq, arlawq, teumirnae, heu-aq yawmuiq lawr nga laer, arlawq, maqmuiq-eu khoer aqdui-aq nae maeqnan beu dzer anr-euq khoer tsawrmawq tsawrkhav deuq nae anr-euq khoer, iqnan iqbax sharpyaeq luf nga Miqyaer bae, arlawq, teumirnae heu-aq, heulof pyeuf-euq nga laer aqcawq-eu sanqpaq jaqmyawf maershuir tawv ler nga laer, sanqpaq jaqmyawf maershuir maqtawv ler lawq nar sanqpaq banq ler beu mawr, aqduimaf taq-iq meuq sanqpaq banq ler beu, arlawq, sawr-aq diqsaef yamawr ghawq aqma aqda aqyuif aqnyir tawv tawvluf, arlawq, kharpuq kharmawr-eu deuq dawqtawvluf tawv ya-eu mae laer, arlawq, teumirnae, heutawv bisiq bidzawr geuf-eu gharduq jamaeq naeq ma, arlawq.